Iganda na nyo tingi li kali, kamani ya ngara nyongororo. Elo mon li ngara almar nguli ngira chalorwa arra idan den ngirchin. Tinyalo ta kamani le de li lana lingita nguli. Mungkin yoro ate ala der nga idan nanu. Ashan idan nanu ya na ngire nguli nya nanu ya tego gire morga. La na kita ta jona gire nguli nyo pe ga jwalo ngwal ngen. Aga na tero ate gire morga. Fa ogator fe terusi ti idan nanu diga na kita nanu. Idan nanu ko ate nguli nanu pe. Ana ngene na na mi ate ni yung ide gire di au de ala ngeta e morang. Fa ngina ara kamanda idan ke nun ke kuna ta tagal ngeta morang. Agar wate idan. Amuna che kaman video di agar wate, angonda ti nang agar wate gire morang, agar mi che morang ninyo. Na idan ngata nun yani lejulu wanya li lanyet video da zare li na yunu. Ngina ara kaman اشتراك في القناة عشان at video da nizil na ngi jinu tawale. Fa ikan de per ya jama, o watrung ri nanu, idan ngata ka yung ri. Kana dar wata ngi da morang ope. O watrung ri nanu. Video de nungi ikan achi dung ri nungo peroro. Ngwal ngang nyan ororo. Ni kan achi dung ri chin, ri chin, ri chin. Le dolo nyi le tabe في الأول. Fa ikan ngi ri tena nyi le nyake tabe. Nyi le nyake shajja ta tuma, wala ki ga morang am yatin nyo. Fa ara almar hisa sinangi am yatin nyo. طيب. طيب. Tayyib, wanda te ngulu nyi. Nyi ala almar gina nyi. Ngulu nyi ngano, ngano na au N pe English. Ngano na ikirna lagi mor. Taban ka mor ma na. Na. Lakin ngerto ngamala elo. Ata wata tungul ngerto ngamala elo, ngana na, lakin ngerto ngamala elo. Ngana ngajinta na. Yo jinta ta nya. Yo jinta nya. Nya gata. Ngulu nyi yo jinta ta nya. Nya gulra, nya gata. Lakin ateng ke chinga malang ngelengi, teng geren ta na. Na ta wata teng amala elo, ngamala ngi da tingi, yo teng rita ta nya, nya gulra, nya gata. Aya ngi jina urata. طيب. Gawa nyagi wanda ta ansi. Yang wanda lo. Wanda ta nyere. Nyere. Nya. Nyere. Taban yuri matang yawa tata nyera. Yuri matang yawa tata nyera. Au ini matang nyere. Tama nyeri wanta ta. Yawa tata nyere. طيب. Ala gerir. Katata. Yal nyegerir aten aten. Kata. Dhwata dhalurtu nyeri nyina lunguta. Yam nyukwatnantin. Loma nang dhwata dhalurtu nyeri nyina lunguta. Nyegidi nyagemnyo. Odolongidi angdase. Nyegidi nyagemnyo. Odolongidi angdase. Yam nyegri daldalte. Loma nang dhwata dhalurtu nyeri nyina lunguta. Nyegidi nyagemnyo odolongidi angdase. طيب, armiya təməño, təməño wanta ṯa. Yalla ñəgəri. Na ñere ñero ñənna ŋen ŋəbata. Yalla ñokwa cutəŋ. Na ñere ñero ñənna ŋen ŋəbata. Na ñere nəñəməñe. Na ñere ñero ñənna ŋen ŋəbata. Na ñere nəñəməñe. طيب. Egal ñe. Miñ atar məño. طيب. Odəloŋ gafiđi ñere eŋaña. Odəloŋ gafiđi ñere eŋaña. Na nəŋəɽiñe ñere, na nəŋəse ñere. Yalla ñokwa cutəŋ. Odəloŋ gafiđi ñere eŋaña, na nəŋəɽiñe ñere, na nəŋəse ñere. Ñere ñaiyo ŋen ŋanṯa ñero ñənna ŋen ŋeṯen egen. Ñere ñaiyo ŋen ŋanṯa ñero ñənna ŋen ŋeṯen egen. طيب, gale ger ŋen antal ṯa. Ŋen ŋarni ke tata. Uliñi ŋojinṯa ṯa. Ñagolra ñagaṯa. Ñagolra ñagaṯa. طبعاً ñere giñi atatalawata ñere أو ñera. ممكن لو ŋere bwa, ŋero raŋ ñojinṯa ñere أو ñera. Na təñela na tata ñera iñi ñela أو ñernda أو ñere. Ŋen iŋa aŋwoni بقصد ni ñere ñera يعني. Kan ŋero raŋ, kan ŋero bwa. طيب. Na ŋen iŋa bata ṯa kaṯa lomanəŋ. يعني اللي كان nəŋ يعني زمان، أو في ذلك الزمان atalogarđəmo يعني once upon a time, if we want to say lomanəŋ, يعني once upon a time ago. This story happened in the past. عشان كده kaṯa lomanəŋ. Atarota ŋen ŋewaro. Na ṯa lomanəŋ đwata. Taman يعني đwata đarora, ne igwaŋ ge iwasen kawajinṯa wara. Wara أو waro. يعني wara na ewaŋen taŋan bata. Na ñere ñen ŋusu, يعني أو ñusi. طيب kaṯa lomanəŋ bata galuɽəṯu ñere ñen luŋguṯa, يعني galuɽəṯu ñere ñen luŋguṯa, يعني kanacəlo وصية. Ken ŋana apa geni naŋ luŋguṯa ñera. Kaṯəlṯi ṯa, Ñagiđi ñagaməño odəloŋ giđi aŋəndəse. Kaṯəlṯi ṯa aṯi ñagaməño odəloŋ giđi aŋəndəse. طيب. Kan ñere ñanalna ولا ñanalna. Miñ atar məño. طيب. Na ñere ñero ñənna ŋen ŋəbata. يعني ñanalna. Na ñere ñero ñənna ŋen ŋəbata. Na ñere nəñəməñe. Ñanalna nəñəməñe. Ñanalna شنو؟ Nəñəməñe. طيب. طيب. بعد ما ñaməño, odəloŋ gafiđi ñere eŋaña. Odəloŋ gafiđi ñere eŋaña. Na nəŋəɽiñe ñere, kaɽiñe ñere, na nəŋəse ñere. شفت, ñanalna, وفعلاً ŋen ŋeṯen, eṯen goɽəṯəni ki kan đota, nəŋəsi litəlo. لأن gaṯəlṯi ṯi ñaməño, odəloŋ kiđi aŋəndəse. Ñanalna nəñəməñe. Nəŋəɽiñəlo, nəŋələse, طيب. Ñere ñaiyo ŋen ŋanṯa ñero ñənna ŋen ŋeṯen egen. Na ñere ñaiyo, she ñanalna ŋen ŋeṯen egen. وفعلاً. Ŋen ŋara ñororiṯi ñara أو ñera təñənna. Ŋen ŋara iđa na ŋen na ṯeṯen, na ŋen. لأن ŋen ṯeṯen na tetala tu kulo teŋa. Ŋen na leviṯi ŋen ŋəbwa. Fega ten ñəgəri erŋai te, ñəgərəṯa nano. Na ña wardi. Iđa naŋer ṯagi wagəre بس، لكن ta wardi. لأن كل ما gi wardiya, ŋen tawal đu, iđu wardiya. Na tawal đu, iđa gire. Na ŋen ŋita daŋ, iŋi tok tanaŋ. لكن aṯa wagəre drəmini, ŋita abur nano. Fa ŋen ŋapia toro pada jarri kelle to, trumura dum ten ram termini. Ala ŋarti.